Welcome to The Leading Site News. Kardom, pini neli The Leading Site News abirta kethanponji abang neli Sami Sermilin Derapi. Aphrangsi The Leading Site News nangkelangdun do-an abangphu abangphi aphan sita kardom pipajir-iklo, kardom. Deithor Moniram Langneh Auditorium Hall along BJP rat chari asong atum pen interaction program kepamanpon. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Deithor Moniram Langneh Auditorium Hall along Vosik niphai 27 arni BJP rat chari asong atum pen interaction program pamanpon. Bangso ahut Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar pen mei along alohi pachinipon. Anparta bangso ahut alohi aman pen kachetongdun KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, East Karbi Anglong BJP President Roland Killing, EM Mongol Sing Timung, EM Surya Rongphar, local MAC mate EM Richard Tokbi pen chenglok penang an BJP aparty along klemdam rapet atum chetongdun. Jasemet interaction program kedengpon nangkok alamthe abangke kedamtang MP election ahut ko-ansi BJP pen vote kelongpon ma, lapen koson pensi BJP atum Duarbagori along haipon un-edet ma, angton alam klardak pen kachinilongji aphansi interaction ajaimek pemanpon. Athe MAC Development Fund 1 crore pen agriculture pen bangpho beneficiary atum aphan kove arong ronponlo lapen council pen ta Duarbagori rong asar amei atum aphan office kekimji aphan ta 8 lakh work order ta pipon. Bagori Nongkian Baptist Church aphan ta 4 lakh work order ta piponlo. Lapen Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang fund pen Dolamara havar atum aphan 5 crore scheme piponlo. Lapen Duarbagori constituency polling team kopi apotsi kerem ma pulote development kave, CPDMK road kave, EM Richard Tokbi abang rong asor aphan phone dengdedet titi puta pini amei along rat atum lamthe chepaklangpon. Lapen isi keplak keplek ta kedokok pen apotlo, lake EM amonit, lake MLA amonit dokok kachingki chethan ta kepangkre do pusi APS team ta lamthe chepaklangpon lenti. Meipu lapen chunbang atum pen kaningjepon ke non ateng kematha dobom pulote non kevangji MLA lapen MAC ahut ke BJP kerem par iphraji lang puta thanponthu. Mei judet pen puthot hem kachedam ahut Lobongkhat along mahila atum chepengsi tovar tonkoklo. Bangso ahut KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang chechak tekanglo. Bangso tovar nangselam pipo pusi pherangke atum athengno lapen mahila atum along lamthe chepi tekanglo. News Desk Report, The Leading Site News. Atum tu khalang lage, ada Bukijan Baptist. Di dia Baptist lagi lah. Ate dolang laga ke. Hala, hala, BJP chairman lo, Mandal committee president lo, jam lo, alam committee po lo. Menang BJP pujon ni lagai dekale, Congress lagai dekale. Deh, non CM sahab, pena, nelitum president tum sahab ini ini pakai. Nelitum ke president pula, pera. Neli kasi putu ya. Tuliram Ronghang hemphrek hanghet pen bisas de. Ase, hemphrek hang, hang dah. Kaya lo kita adi ablak lo nang ini masa. Politics ke bhi Duarbagori ko nahi. Duarbagori ka politics samajh nahi. Mano kata Karbi Anglong isi manje, Doctor Babu ke isi manje. Haro nang pi kilo Rajen sir apo. Rajen MEC nang manje, MEC nang manje. Apil Sing lo tera haro Rajen nang. Neli yang sab la. Why to no? Neli pura Karbi code according to your code. Sunga sa hima thoi se sai mera. Ni ke chini ke jani, len ko ni chini ke jani. Da han ni ke, mo ke na ni pura. Pela ni sa se mo ke kila ko. Na na lo, sila no koda. This is the tendency of rural people, rural is a Local committee leader, constituency leader, that is not the problem. Nang ini do ma ba? Kedamtang election kali. Hala, that's all. Nang isi yang sama lo. Nelitum asar ke sila. Hala, nelitum asar ke gora ma disi. Iyo sa de kasi ni sala, forensic base election kora ka. Fakta isa ka. De, mongkat ini dia pula, Dahori model hospital ke ring dili, ambulance dili. Dek, non ke bata hini yang ke leson nangalo. Non ada nitum ka ambulance heba kala. Lasi nang ni hem, nang ni playground lo, nang ni siang kapu kapu. Nitum ni si la, ni si la, ni si la. Nang lo sana lo, o ni siang kapu kapu nang lo. Nang lo nang lo, ini nong ka pa, ko sa pasi ba ni pasi ke ha. Lasi ta na. Mi o cholong nang. Hala Harsing Rongphar. Dahori model hospital, doctor patham de de, tham de. Non durbar ni ka, ambulance nale. Non hako nasing de ju e. Non ta alima MPL dor pagri se pa e de ta ka ke. Non ta ambulance na doctor, model de e de ko na. Doctor ni ke pajo na ni chisa ba ye ta ji ka. Yang di pula, de ran pula iyam sa. E, kise na doctor na bide patro ne. Pula to ta ma ri ani the ni ne pha na ko te o bi ma te se ke ni na la. Ini seru to ma ne. Neli ke alam na facility na bina si, facility na bina si ka da de. Hala puji oro pati ba ba. Non kali lo kita kaya nun si, dia ngana nun macho ni de. Election prang prang ke phun te. No nang hai. Lasi, hafte ya. Nangli deke neke chok kita kahai. Nelitum ta chok kita kahai. Neli ke chok kita nelitum nangdiya lo. Nelitum ke chok ke. Anta nelitum nangdiya lo, nelitum ta nangdiya. Jongsi hai pet nahi pate development nahi nahi. Now 35 years ko politics party ta, party support ta rem dun dila. Ini di dialogue karo, gari bek kota ko pare, Jameson Terang kita bek kota ko. Gari politik haba pare, Jameson Terang support karo party kita bek politik akai. Mabo, I'm not that person. Nangla minchon thom minchon pakai dia meeting ko dah. Non nangkha. Non nangkha. Non nangkha. Omor Sing tu suri tu te kulang da, non ja, Orunodoi puno, PM Kisan puno, serai puno, PM Kisan puno. Aphi manon ke long lo se, nang long ye puta ke lo ni, kimar ame kau se, long ye puta ke nang lo, PM Kisan puno, Orunodoi puno, nani long ye long ye puno. Konane serai kechok no. Nangke serai lo no. Sorry, hari kamu lapen asing ni cara kita. Long along ni. Puja hok ni puja ase guru na bhag, bhokar lo ni semua. Netum netum tu long ni. Konane tok dun kule ja kong na be. Konane netum tu tau ni ja. Mari ma. Dah se. Non abang ke, konane serai lo no, Orunodoi to no, PM Kisan to, de, la, serai ke ba, local committee president de kali to, constituency president de kali to, PM Kisan kami, PM Sara Singh Mehta, ini tiga, de lahai ma kita de. No, Neli block lo. Hala ingle ingle buku hai. Mane ke hai suara ta, ke jo kim ta. La patang mane ke kota percentage ke han. Itu mata lo. Kya na tum kya ni yang bento. Ini dia mari bisa ni ke kota nah dari mana. Mari. Lasi, lahai bagi dia ni. Nami rumah tak hai dah seorang tu, saya kau dah sini dia dah. Ini sih si upadi lah satu. Ku hello ke sinai lo sa. Ahok pe dalam. Lapen isi a-point nang pupen hatu, neli brang Terang sangho ningjelo. Hala bang ke ningjelo. Non second point bang neli ningjepo. Main bangke development alam sitame lalo sa. Development alam sitame nelitum ahok lo, nelitum ke mondol lo. Mondol atum pen kuan arrangement kedo nangji, hala kan itum ansi theklongledet. Laso ajoine nelitum mondol a-leader atum kosonsi public along kethan dam, kemung dam nangji ma, halaso kan nelitum asapso katuri atum dokok. Lasi lahai, mainly lahai interaction mo pen public pen touch kave nangji pensi nelitum along asapso laso problem nangkeklang. Lasi non ke aphrang ke bang si bang ke, nelitum along laso bostu bang avedet pulote nelitum mondol hoi pen sitame keklem kedam mesen di pusi nelitum. Lasi lapuan lam kethan si neli ram phe ri kardom. Ilitum dak Duar Bagori BJP Mondol President Sonaram Singnar. George Rongpi, minority leader. To, neli kechini ke interaction program pulo le pudang te bang atum alam lo le karjun nang yeli itum nanata hinhin na jip. Chip, lam chipachoni, laso kechok kechok chipudak ta cheyongdak. Lo pulote aphrang vang iphang mesen pu pusi neli matha. Lapen pini le dak vang pen theklonglo CEM sir, lapen itum MAC, itum local EM sir. Anparta ajirpo atum ajirpi atum ta. Alangtum ta laso feelings dolo nelitum aphrang le MAC le la na kimi kehai dada adim le. Non pi apotsi rem nangkok ma, pu adim abangke. So puthak si chingvai le he. Lasi mesen lo laso thang program dolo pute ining arlo alam abang chethandak longpo, chepachinidak longpo. Lake neli kemathapo alam de. Athe CPDMDK road ke itum Duar Bagori ke lahelo main lo. Abar sai lo itum kereng iji itum achi thiari pule pudet ta chok. Lasi CPDMDK pulote pilo, Chokihola. Chokihola Panjan. Deithor, Dolamara Malasi, Kohora. Salam si pule he. Lasi sot ali abang ajir dingpiklo lake itum mo neli ta pulo mati lake abemar banpiklo. Lasi laso pameji aphan pulote non BJP asorkar ahut. Local MAC pen chenglok. Ha angsong do MP up to MP, CEM, MP, EM atum anta me laso alam abangke matha pangchingponlo pulote Duar Bagori arat aphan jongsi alangtum chinghon pulo tangte he. Laso tovar abang patangdetpo. Jane prane lo lagi po. Lalo pulote monit atum aphan isi itum ta kechethan isi ajakong dopo. Non APHLC do atum le itum aphan nangkipu alam ta ahok saisi mati penang ke. Keklem ili klemkledet apotlo mati. Ili klemdet te abang ta nangpu ngodet ke. Alo, na Duar Bagori remdet abangke isi abangke UCC, Uniform Civil Code pulo, lapen CAA ta lo, lapen penang adim lo abangke, la opposition ke la ponjoi kilo mati. Je Christian atum aphan ke lason, amuk atum aphan ke lason, Father atum aphan, nun atum aphan lason pu. Sulong ili counter pidunji ta la, ini mobile ke theklok mati, media along theklok mati, ke pulo counter pidunpo. Lalo te ili thek sitame CEM sir alangli, ani si Langkung Habia Mei along ningjedak lo mati. Je UCC, CAA ke, lake itum North East aphan ke pa-effect ne pusi Amit Shah si nangpudunlo pu alam dolo mati. Laso alam ke itum aphrang longledet mati, chethak thekte long ke, la tu keklem alam ke ahok lo. BJP sorkar, BJP atum ke pusi khei aphan, kheiso atum aphan kelang rem pe nilai ke dolo. Pu alam si monit atum aning paklonglo mati, ahok abemar ke lalo mati. Jo lapu. Nelitum non kevangji kopipi asai angdeng si klemji ma. Laso aputhak si nelitum krungsai amei chingvai. Lapen ke chu kedamtang election ahut along along ne polling station cherso jum hak do. Laso kopi apotsi kejum ma, laso aputhak si nelitum abangke lam chepachoi. Laso lam chepachoi pensi pini penan theklonglo dak. Methang among lahai kethan tap kethan pru belek belek alam do-olo dak lahai ajoine pensi dak monit atum si ka-confuse. Mate mate monit atum men men kamunthi dam parsik tongte ako masi la vote abang ke jumdetlo. Seta kevangji arni an abang ke latum chingki chethanlo, arong arong dam pen. Kopipi si sang deng kelong ma kelongle ma. Le je keduk atum PMAY hem pen chenglok, akejoi pen ration card kelong pen chenglok, je Orunodoi scheme pen chenglok, achiklo abang tangka kechethap pen chenglok, akaprek kaprek a-scheme kopipi ma long ma longle ma, lahai aputhak nelitum rong kiloji aphansi vang-ikpo. Tapi sir, land patta ke prapjin pen piji pulo. Land apatta abang ke lake isi abang ke dak ke dak wildlife sanctuary along le kepi longle, forest along le kepipe, departmental allotment along le abang kepipe seta. Mane jongsi longle apply pulo tangte, dak nelitum a-committee dolo, la committee, development committee atum sensi ba local MC si a-list pipo. Hala seteng pen nelitum prapjin pen longle patta abang kepi aji pen puri. Tapi sir, long ke kedam atovar along mane kedamtang apor abang ke ada PWD grant tanglo, ada delong dolo, seme non laso dolo. Dak pen ningkan krep ko bak dolo, seme PWD. Pini mo rong teke pu arong ne dolong pupon longbom. Ha, dolong abang grant elo, tender kor-elo tha mo, engineer a-report ating. Ante sir, mo Ding arat pen nangkarjudun hala PMDCK pu atovar alangli, CPDMK. Oh, CPDMK. Pi alo kechengsi si pilo ke. Oh, 48 kilometer, 43 kilometer. Laso atovar abang ke World Bank pensi nelitum kapedengpon. Lasi la ningkan isi ra chitimbang nang laso aputhak. 2015 kedamtang, 2015 aningkan Golaghat district boundary area joint survey, Karbi Anglong pen Golaghat district boundary area joint survey ta do-ikpo. Laso alam aputhak nangli pardoelo, nelitum joint survey pardoelo. Sir, seta neli theklongledet laso. Nelitum along do, council. Golaghat district along non ta longle ke pardo lason ke theklong. Nelitum along do ke council along vang, gute nelitum survey pithailo ko, council pen ke. Ante sir la dering SOPD atovar abang ke, sir. SOPD atovar abang ke jitu niki mo pangdakponlo kethom ne atovar abang ke non tender korpo. Ante sir la dak Duarbagori abang ke mo pen pulo, mane la tovar kado ya join pensi election ta. La tovar pen kali. Pensi asop tha. Kali lahai kali. Ethe dak ke jitu ke atovar hala government avepin pen haihepin a-party atumsi ongchat dak ke cherso vet puta. Halatum ke pilo keklem de. Thang klem longle lang. Lasi dak nelitum angbong ke cherso kachetonte ba nelitum angbong cherso laso communication gap. Mate nelitum angbong laso rong ke laso klarsap klar, waidak alam kepontong thekthe apot ajoine pensi cherso kekomlo. Lasi nelitum arong arong do damlo. From de lahai abang ke ako itum chokpo. Sir, tangka neli isi alam karju-ikpo. Dasmejiri sarthe rong kararong. Pini anta sorkar ahin pen ha kera pasana be. Kona rong phar ha? Sarthe rong kararong. Sarthe. Dasmejiri. Jonmi asan ne, ladak abang ke ne local MC pen chingvai. De. Chokpo. Pini abirta lapu-ansi kangtonpon-iklo, nanglangdun-ikbomtha The Leading Side News. Dome thakme, kardom.